Luka zamnaa 3. Kokoy beeroo kaŋ se i ga nee Tiber laamaa jiiri 15too ra, waatoo kaŋ Pons Pilat ga tee goforner Žude, Herod ga Galile laama, nga armaa Filip ga Iture nda Trakoniti laboo laama, Lisaniyas ga Abilen laama. Woo gar kaŋ Hannu nda Kayif ti sargari juwalkey jineborey. Waatoo din, saajoo ra Irkoy meešennoo too Yehiya do kaŋ ti Zakariya ize-aroo. Woo banda ga, a koy nongey kul kaŋ goo isa here ra, kaŋ se i ga nee Žurdeŋ. A ga borey waazu i ma tuubi ka batize ngi zunubey yaafaa se. A ga tee sanda takaa kaŋ nda a hantumandi annabi Ezayi citaaboo ra. Jinde foo ga kaati saajoo ra ka nee: Wa ir Koyoo fondaa soolu, wa nga lolowey šerrandi. Goorey kul ga daabandi, tondi hondey nda tondey kul ga yee ganda. Fondo golbantey ga šerre, fondo laaley ga kani. Hundikoyni kul ga dii hallasiroo kaŋ hun Irkoy do. Borey kaa a do nda jama hala a ma ngi batize. A nee i se: Gondi-izey, may ka war waanandi war ma zuru Irkoy futayyanoo kaŋ ga kaa se? Wa teegoyyaŋ tee kaŋ ga cebe kaŋ war tuubi. War masi cindi de ka nee war boŋ se: Ibirahima ti ir baaba. Zama ay ga war bayrandi kaŋ ba tondey wey, Irkoy ga hin ka hundi daŋ i ra k'i tee Ibirahima se izeyaŋ. Aywa, daasoo soolu ka tuuroo dunbu hala linjoo ga. Tuuri kul kaŋ si ize henna tee ga dunbandi ka warrandi nuunaa ra. Jamaa n'a hãa ka nee: Adiši macin no ir m'a tee? A n'i zaabi ka nee: Boro kaŋ goo nda darbay hinka m'i zamna nga nda boraa kaŋ sii nd'a game. Boro kaŋ goo nda ŋaayan mo ma takaa din da tee. Alkaasi diikawyaŋ mo kaa a do hala a ma ngi batize. I nee a se: Alfagaa, macin no ir m'a tee? A n'i zaabi ka nee: War masi haya dii kaŋ bisa woo kaŋ ga hima. Soojey mo n'a hãa ka nee: De ir, macin no ir m'a tee? A nee i se: War masi koma, war masi taari ka waani taa, wa kay nda war banaa. Borey tammahãa goo, de i kul ga nee ngi biney ra: Wala manti Yehiya da ti Almasihu? A n'i zaabi ka nee i kul se: Agay, hari nda ay ga war batize. Amma boro foo ga kaa kaŋ hinoo bisa ay wanoo. De mo, ay si hima nda ka nga taamey karfey feeri. Nga, a ga war batize Hundi Henanantaa ra nda nuune. Nga fendoo goo kaboo ra ka nga taasu wi ganganoo haabu, ka nga alkamaa fanji suuroo ra. Amma toosaa, a g'a ton nuunaa ra kaŋ si buu. Yehiya na borey yaamar nda ibooboyaŋ koyne, de a na Alhabar Boryaa toonandi i se. Amma a citi kokoy kaccaa ga, kaŋ se i ga nee Herod, kaŋ hiija nga boŋ arma gundoo wandoo, kaŋ ti Herodiyad, nda ifutu booboyaŋ kaŋ a n'i tee. Herod yee ka tonton nga goy futawey ga, ka Yehiya daŋ kasaa ra.